Ke he pouli he pō nei, ko e tau manatu he Iki Pule he Tupe ke he hokotaki he takitaki otitā ke he Fono Ekepule. Ko e taha fono lahi ke lata mo e tau faahi gahua malolō hila he Fakatufono. Mo e tau fakaholoaga he Fakatufono ke lata mo e tau kaina i Fualahi. Fakaalofa lahi atu, ko au ko Esther Pavihi, hanei ha tautolu tau vala tala tutupu ke lata mo e pouli he pō nei. Fakamua kua fakailoa ai he matakau vakatoga Matson e tau hikiaga ke he tau totogi ke he tau puha koloa ka ta mai ke he motu. Kamata he vakatoga i mua fenoga ke 151 ne amanaki ke hoko mai he aho 7 he mahina Aokuso, to fakagahua ai e tau totogi foou nei. Pehē mai e matakau Matson, ko e liu la ia ke fai hikiaga po ke malikiti ke he tau totogi, tali mai he tau 2013. Ko e tau totogi foou ke lata mo e tau container 20 e mita dry, ko e 7,105 tālā. Ke lata mo e tau puha container simeni, ko e 4,425 tālā. Ko e tau puha koloa ne toka ai e tau peleoafi, 6,638 e tālā. Ke lata mo e tau container filisa, 8,564 e tālā. Ko e tau koloa break bulk general cargo, 445 e tālā. Mo e lalafi atu foki ki ai, falu e tau totogi ke moua e tau fakaatāaga po ke tau pepa sivi ke muitua ke he tau fakatufono tohi. To fakalaulahi atu e tau vala tala nei ke he pō Tuloto. Pehē e takitaki otitā ko John Ryan ke he haana hokotaki ne tuku atu ai ke he Fono Ekepule, tumau haana manatu kua lata ke fakagahua e matakau Deloitte ke lagomatai e Fakatufono ke pota mo e fakamaopoopo e tau hokotaki tupe ke lata mo e matakau sivi tupe. Talahau mai e Iki Pule he Tupe, Lilifu ko Crossley Tatui, ko e fakatai ke he 2 miliona tālā he tau tupe ne fakamole ke lata mo e tau hokotaki tupe he Fakatufono. 1 miliona ne totogi ki a Deloitte, mo e 1 miliona ne totogi ke he matakau sivi tupe ha Niu Silani. E tupe he Fakatufono ne totogi aki a Deloitte, fuafua ko e 1 miliona tālā he 4 ke he 5 e tau. Mafanatia au ke he tau hataki mai he faahi tānaki tupe. Ha lautolu a talahauaga kua mautali po ke maopoopo tuai ha lautolu a tau loto matala ke maeke ke tauteute mo e talaga e tau hokotaki tupe ne fa fakatuai he mai he tau tau, ti fakatuai foki e sivi he tau pepa tau koloa he ha tautolu a Fakatufono. Mailoga ke he hokotaki nei he takitaki otitā e tau faahi gahua mo e tau lā faahi gahua pisinisi Fakatufono kua malikiti hake he tau tau kua mole, mo e to malikiti foki he tau magaaho i mua, ha ko e tau faahi gahua he Fakatufono kua lalafi ki luga. Ko e mena ia kua loga atu mo e mamafa foki e tau gahua kua lago ia ke he faahi gahua tānaki tupe. Pehē e Iki Pule he Tupe, ko e taha he tau mena ne moua ke he hokotaki he otitā, ko e tau tupe tukuhau he Fakatufono ne nākai oko mo e nākai moua ke lata mo e tau gahua he Fakatufono. Ko e disclaimer, mena lahi ni ha lautolu ne nākai fiafia ki ai, ko e puhala ne fakatuai he oko aki e tau tupe tukuhau, mo e tau tohi muitua, pihia foki ni mo e nākai fakamooli ha tautolu a tagata ke totogi ke taute e tau pepa tukuhau ke maeke he ofisa ke oko e tau tupe tukuhau ne tō tua. Fakamua ha ia he Fono Ekepule taha fakatufono fakalatalata ke lata mo e fakafoouaga he tau puhala oko he tau tupe tukuhau. Mo e amanaki foki ke he haaku a lā faahi gahua he Ministry of Finance, ke gahua fakalataha mo e tau tagata ha tautolu he motu ke oko e tau tukuhau, he puhala kua totonu, mo e haaku, ua fakamatakutaku e tau tagata ka e gahua auloa ke kitia e fifiliaga kua tonu he puhala ke totogi aki, totogi e valavala, totogi lagataha ha fahia e tagata ki ai. Kua fakakite foki e manatu he takitaki otitā ko John Ryan ke he haana manako ke kitia e fakaotiaga ke he tau kumikumiaga he fakatufono ke he haana matakau gahua, ke mua atu ke he matakau faahi tānaki tupe, mo e tau lā faahi gahua pisinisi. Pehē a ia kua lata ke fakamalolō, ke fakagahua e tau pulotu kua lata, mo e tau fakaholoaga sivi tupe. Ke aua liu ke tō tua, ka e kua lata ke moua tumau e tau hokotaki ke sivi he matakau sivi tupe, mo e tā atu ke he Fono Ekepule, ka e mua atu, ke iloa he tau tagata he motu e tau hokotaki, hagaao ke he tau tupe he kautū. Taha e peseni fifine ne tā atu fakamafiti i ne afi ke he motu ko Niu Silani. Fakamooli mai ai he takitaki faahi gahua malolō tino ko Minerva Ikimau, ko e lahi e gagao he matua fifine nei, ati fifili ai ke kumi atu e air ambulance. Hoko mai ai he mole matahola 6 i ne afi, mo e hoko atu ai ke he motu ko Niu Silani he matahola 1 he pogipogi i ne nai, tā atu fakahako e peseni ke he fale gagao Middlemore. Amanaki ni ke mafola e haana tau malolō tino ke he motu na ko Niu Silani. Ke he falu vala tala foki mai ne afi, ne hafagi ai he Palemia Lilifu Dalton Tagelagi e taha fonoaga lahi, ko e Niue National Energy Summit. Ko e tau fakaholoaga ne auloa ki ai e faahi gahua infrastructure, mo e matakau UNDP mai he motu ko Samoa. Kua fakalataha atu ai e tau takitaki he motu, tau takitaki mo e tau hukui he tau faahi gahua fakatufono, tau takitaki maaga, mo e tau hukui he tau matakau i fafo he fakatufono. Ko e fonoaga nei ke pota e tau manatu ke lalafi atu ke he tau manako he fakatufono, ke he haana tau fakaholoaga gahua ma e faahi gahua malolō hila, ke hoko atu ke he tau tau 2035. Ko e taha he tau fakatutalaaga fakamua i ne afi, kua maeke ai ke logona e tau manatu mai he tau iki pule ti pihia mo e tau hukui he tau fakatufono ha Niu Silani ma Ausetalia. Kua logona ai foki e hokotaki mai he takitaki ko Clinton Chapman he faahi gahua Utilities, ne leveki ke he faahi gahua hila, hagaao ia ke he tuaga he tau gahua ke tavili e malolō hila he motu. Ka oti e fono he aho nei, to fakahoko ai he ua e aho e tau fakaakoaga ke lata mo lautolu ne gahua ke he faahi gahua malolō hila ti pihia mo e falu ofisa he fakatufono. Ke he taha fakailoaaga mai he matakau UNDP, kua fakakite e tau manatu ke he mahuiga he tau fakaholoaga nei, mo e mailoga e tau manako he fakatufono Niue ke he taviliaga he malolō hila, moua mai ke he renewable energy, ko e 80 pasene, ka hoko ai ke he tau nei, tau 2025. Ke tukutuku hifo e tau fakaaogaaga he tau lolo ela, muitua ke he maveheaga Niue ne fakahigoa ko e Nationally Determined Contribution, ki lalo hifo he maveheaga he tau motu kau fakalataha he lalolagi ne fakahigoa ko e Paris Agreement. Kua fifili ai he fakatufono ke foaki age 18 e mahina po ke 2 e tau ke he tau magafaoa Niue ne nonofo ke he tau kaina fakatufono i Fualahi, ke kumi kaina foou. Ka e fakaatā e tau kaina fakatufono ke lata mo e tau tagata kumi mai he tau motu kehe. Pehē mai e Iki Pule he Tupe, Lilifu Crossley Tatui, kua fita he fakailoa ki a lautolu ne nonofo ke he tau kaina ia he magaaho nei, e tau manako he fakatufono ke fakaaoga e tau kaina nei ke lata ia mo e tau tagata gahua ne kumi mai he tau motu i fafo. Tiga e vahega tagata tau pulotu ne tā mai a tautolu ke lagomatai ke he tau gahua he fakatufono, ka e kū e fale nonofo ke lata mo lautolu. Ti ko e onoonoaga he fakatufono he magaaho nei, kua fakatutala e kautaha ne leveki ke he tau fale nai i Fualahi ke kumi magaaho foki age ki a lautolu ke o kehe mai he tau kaina ia, fuafua ke 2 e tau po ke 18 e mahina, ke fakahaga mitaki e tau momoui ha lautolu, ka e fakaatā e tau kaina ia ke lata mo e tau pulotu ha tautolu ne o mai ke lagomatai he motu. Pihia foki e taha matagahua ke talaga he tau fale foou, vahā loto ia he faahi toga he Malē Vakalele mo Fualahi he magaaho nei. Talahau mai foki e takitaki he matakau NPNC ne leveki ke he tau kaina he fakatufono ko Poi Kapaga, kua fita he fakameā e falu vala kelekele ke talaga ki ai e tau kaina foou. Mailoga foki e Kapaga, ko e tau mukamuka agaia ni e tau kaina he fakatufono ke fakatai ke he tau kaina he tau tagata ne kua rent ke he ha lautolu ne o mai ke he motu. Ko e 400 he taha e faahi tapu ke he ha lautolu he private rental, ke fakatai atu ke he kaina he fakatufono ne rent, kamata he 170 ke he 250 he taha e faahi tapu. Pehē mai e Iki Pule Lilifu ko Crossley Tatui, mahuiga lahi e tau fakaholoaga nei ke he tau gahua he fakatufono. Ko e tau pulotu ne kumi mai he tau motu kehe ke lagomatai fua e tau gahua he fakatufono, kua lata tuai ni he fakatufono ke fai kaina ke lata mo lautolu. Ne fakahoko ai he Aho Tuloto he faahi tapu e kua mole e taha tauteaga ke he Fale Fono Ua i Halamahaga, ke lata ia mo e faahi gahua he tau peleoafi. Kua foaki ai e tau fakamailoga ke he tau tagata gahua he matakau afi mamafa, ha ko e tau fakaakoaga kua fakafita a lautolu ki ai. Ko e takitaki he matakau afi mamafa ko Reece Tatui, ko e hagai takitaki ko Marcus Puletama, mo e ofisa mekeniki ko Desmond Togiakona. Ko e tau fakamailoga kua moua e lautolu ha kua fakaoti mo e mafola e tau fakaakoaga ke lata mo lautolu ka gahua e tau afi mamafa, ti pihia mo e falu tau papahi ke he tau fakaholoaga ke lata mo e faahi gahua afi mamafa. Ko e 10 tau e kua mole ne tupetupe lahi e tau motu he Pasifika ha ko e tuaga he tau numela ke he tau ika vahakula bluefin, kua temotemoai ke he tau magahala nā. Kua fifili ai he matakau Western and Central Fisheries Commission he magahala nā ke fakagahua e tau puipuiaga mamafa, ke lali ke liu fakatupu e numela he tau ika vahakula. Ko e faahi tapu e kua mole kua fakailoa ai he matakau nei, Western and Central Fisheries Commission, ne takitaki he pulotu ko Doctor Josie Tamate, e tau fiafia kua maeke ai ke kitia kua malikiti hake e tau numela vahakula bluefin ke he tau vala tahi he Pasifika. Talahau mai a Doctor Josie Tamate, kua fakaaue a ia ke he tau fakaholoaga he taha lā he komiti gahua ke he faahi tokelau he Pasifika, ha kua maeke ai ke liuaki mai e tuaga he tau numela he tau ika vahakula. Mahuiga e tau fakaholoaga gahua he matakau ke leveki mo e puipui, ke aua fakahanoa e tau vakatoga futi ika, ke futi kaihā e tau ika vahakula nei. Amanaki ai e tau takitaki he tau ofisa gahua futi ika he tau motu he Pasifika ke fakahoko e taha fonoaga lahi ki Niue he mahina nei. Ko e fono ke 24 aki he komiti ne takitaki e matakau Forum Fisheries, mo e fono ke ono aki he tau ikipule he tau faahi gahua futi ika he tau motu he Pasifika. Kua amanaki ke fakahoko he aho 21 ke he aho 24 he mahina nei ha Iulai. Taha he tau pulega he komiti tupe he Fono Ekepule hagaao ia ke he fatifatiaga tupe he fakatufono, kua lata e faahi gahua fakamotu ke liu fakatū, ko e taha matapatu faahi gahua he fakatufono. Mailoga he komiti e tau gahua mahuiga he faahi gahua fakamotu, ke lata mo e tau momoui tagata he motu, mo e tau lagomatai ke lata mo lautolu ne kua manako lagomatai. Mailoga e BCN News, ko e faahi gahua lahi a e faahi gahua fakamotu, ato hoko ke he tau 2015, ne hiki ai he fakatufono mo e tuku ki lalo hifo he faahi gahua fakafili mo e fua kelekele. Ko e faahi gahua fakamotu taha he tau matapatu faahi gahua fakamua he fakatufono. Ne lago ia foki ki ai e tau faahi gahua takatakaimotu, mo e faahi gahua Huanaki, mo e faahi gahua ma e tau tufuga fakamotu. Ke fakaoti aki e tau vala tala he afiafi nei, ko e matahiku he mahina e kua mole ne fakakite e tau manatu fiafia he Palemia ke he haana tohi tala newsletter, mo e tuku atu e tau fakamonuina ke he tau gahua he pulotu ko Sir Collin Tukuitonga, ke lata ia mo e haana uluaki fakamatalaaga, ko e professor ke he aoga pulotu University of Auckland, he mahina e ha Iuni. Pehē e Palemia kua lahi e mahuiga mo e aoga he tau gahua he lilifu ko Sir Collin Tukuitonga, kua matalahi ai e tau tagata Niue oti. Kua mahuiga foki e haana tau gahua ke lagomatai ke he tau tagata he Pasifika, mo e tau motu he Pasifika, ke he tau faahi gahua malolō tino. Kua fakakite foki e tau manatu fiafia he Palemia ke he matakau Niue Ocean Wide, ke he Ikipule Esa Mona Ainuu, mo e Pelesiteni he matakau Tofia Niue ko Coral Pasisi, ke he ha laua a tau gahua he o atu ai ke he taha fono ki Lonitoni he tau faahi tapu kua mole. Pehē e Palemia mahuiga foki e tau mena fakaalofa ne kua foaki atu ai e laua ke he Patuiki ko King Charles ke tolu aki, ko e taha e lupo hani, mo e taha e fakamailoga ke he tau fakaholoaga Ocean Conservation Commitment, ke mailoga e tau gahua he Patuiki ne lagomatai mo e fakamalolō e tau puipuiaga ke he tau tufugatia he lalolagi. Ti pihia ha tautolu tau vala tala tutupu ke lata ia mo e pouli he pō nei. To matutaki ke he afiafi Tuloto mo e tau vala tala faka-Peritania, ka e tuku atu e tau ui fakamonuina ke lata mo e pō. Monuina e pō, nonofo ā.